Bona nei, e ben, l'è dja 10 j-oure, l'è dabo 10 j-oure, e pouè Dzaque l'è dja prou ouagna. L'a cortegià avoué davoue marène, un'anciana cambrada e na cambrada de ora. L'a voyadja avoué o scooter tanque ba pe Chavièje, pouè torna amou, ma l'a oubla e croquette du tsat, i taco de Dzaque. Ma que ou-tu fére? Foudrè prou torna ba ou demanda a Delphine se pou atseta por me. No verà. Bon, atramen i pacha gran ten a torna fici de tsouje su patwe.ch. L'a a pou prè una sentena de documen que d'ei su un'atra paze, un atre site internet da tiua. E pouè i me fou recuperà fou documen. A coja que l'è pa tan zen d'achie chen su un atre site. L'è un site de foure de patwe.ch, pouè l'è pa tan bio su site. Bon, i l'a pa bezoin d'etre tan bio, l'a pa vouéro de mondo que s'interèchon a to chen que d'ei fé di 2007. Oui, a pou prè. Adon, l'a tote sorte de tsouje. I m'interèche me meimo de vère to chen que d'ei fé. E l'è comen po vérié una paze, dije. Oui, e pouè chen que d'ei pouchu vère, l'è que d'ei bien aprì a miou parlà patoué. De an fajie moins bien, fajie de fote. Ma bon, fajo unco de fote, probablamen. Ma entreten, d'ei chouen parla avo a mare, e chen l'a bien idja. Deridemen, d'aio en teita de plutôt cortegié en français ou en anglais, po fére de transcription. A coja que en plache d'écrire, n'on pou ren que parlà deren u téléfone e denche l'è to transcri en odre. Avoué u patoué, u tu écri caque tsouja e pouè aprì tu li, u tu fé comen ora, tu enregistre. Ma po transcrire, i fó fére unco a man. E chen l'è véritablamen una diferensa entre mie e grouche wengue, que van rechivre un idze que se conte, a coja que va tot etre transcri. E vidéo u es audio pouan etre transcri facilamen u zo de voué. E pouè i patoué va pa, dije, bougié comen e grouche wengue nacionale. Por ora l'a pa unco tan de mondo que emplion fou programo de reconnaissance da voué, e pouè l'è unco mei una moda de no je controa, va etre to ija a controa. A propos, i sondja un azo u atre que una wenga regionale comen i noutra pourà etre empleae deren de sistemo de comunicasion di servicio secret, a coja que l'è camomo pa tan ija a comprendre meimo po de Français, dije, u po de machine, i chan jamei transcrire facilamen chen que no dijen. I chan pa che l'è d'occitan u de catalan u de français, e can aprouon, de azo n'on pou ride, a coja que transcrijon o contreiro de chen que no ouie dere. Bon, d'ei de que ido ouagna, adon crijo que l'è dja prou po vouì. Bona nei, Lulu i tsateleto. Awè, comen dijion es ancian. Rela a vouì dja. Bona nei, a rever.